Üüredicilik o bir özel zanaat, çünkü üüredicidä var çok dava. Onun elindä üürenici ya diamant olacek, ya da bir sıradan taş. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Siz büün bakêrsınız programayı "Lafedelim Büük Allaylan". Büün bizdä musaafirliktä bir çoktan bekleyän bir musaafir, çevirici, üüredici, peetçi hem yazıcı Aleksandra Kristova. Aleksandra Afanasyevna, hoş geldiniz bizim programamıza. Hoş buldum, saygılı Alla. Pek mutluyum, ani bitki-bitkiyä düştüm sizin programanıza ve bütün üreklän, havezlän herkerä siirederim sizin kolverimneri. Pek mutluyum. Aleksandra Afanasyevna, siz diil çoktan çekettiniz yazmaa, diil çoktan çıktınız yaradıcılık yoluna, bence, demäni, bir 10 yıl kadar mı, 15 mi, deyelim, küçüklüktän diil. Ama siz o kadar bir büük şafk gibi, büük yıldız gibi geldiniz ki, ani bakalsa, Gagauziyada kalmadı insan, angısı sizin adınızı işitmedi, duymadı kulaanan. Ama bakmayarak da buna, ne kadar da bilmeselär sizi, elbetki, insana hep meraklı geler onun biografiyası. Neredä o duudu, nasıl geçti onun küçüklüü. Deseydiniz bir-iki laf, neredä siz duudunuz, nasıl siz küçüklüünüzü geçirdiniz? Küçüklüümü geçirdim Avdarmada. Avdarmada duudum, Avdarmada büüdüm. Bir sevgili benim küüyüm. Nicä dä hepsicii bilersiniz, o vakıtlarda Sovet Birliindä büüdüm. 11 klası bitirdim. Kişinövun pedagogika institutunu İon Kränga adına başardım. Da bölecä. Küçüklüümnän pek mutluyum, pek kısmetliyim. Ani duudum gagauz küüyündä, ani bizim bu kırları gördüm, ani sevindim, ani kaçındım, ani hepsini küçüktän tölä çektim içimä. Da sora bana hepsicii bu duygular lääzım oldular büüdüünän. Ayleniz kalabalıktı mı? Kaç uşaktınız evdä? Bizim aylä kalabalıktı. İlktän mamuda vardı dokuz uşak, ama siz bilersiniz, o vakıtlarda pek zordu büütmää uşakları. Üç uşak ölmüştü, ama diil pek küçükkän, ölä ikişär, üçär yaşında. Altı uşak kaldık, genä dä kalabalık. Fukaareliktä büüdük, ama pek kısmetli, pek mutlu, zerä anam da, bobam da pek ii insannardılar. Pek bizä verdilär çok sevgi ana tarafına, ana dilinä. Ne soysa savaştılar bizi üüretmää. Bakın, bän açan üürenärdim, studentka oldum, benim anam da, bobam da pensiyadaydılar artık. Ama üüredäbildilär beni. Onnar pek üürenmeyi koyardılar üüsek uura. Da o beterä bän mutluyum. Siz kaçıncı uşaktınız evdä? Bän beşinci uşakım. Beşinci. Nasıl aklınıza küçüklüünüzü getirersiniz? Masallar vardı mı aylenizdä? Bu yaradıcılık yolunu besbelli hep o kadar sizä küçüktän damna-damna koyuldu. Küçüklüktän annadardı mı sizä masal? Bekim bir şey bobanız türkü çalardı mı? Nasıl küçükkän geçärdi sizin avşamnarınız? Bunun var baalantısı. Siz dooru söleersiniz, ani küçüklüktän bu geler, bunnar hepsi çekiler küçüklüktän. Benim büük mamum, Kati mamu ona deeriz. Maliniz. Malimiz. Malimä biz Avdarmada deeriz büük mamu. Büük mamum Kati pek annadıcı gözäldi. Annadardı masal, legendalar. Keşke yazaydık onnarı, ama küçüktüm bän o zaman. Pek gençkän dä malim geçindi, büük mamum, 17 yaşındaydım bän. Te o annadardı, o pek çok annadardı eskilik işleri, legendaları, masalları. Biz onu tölä dolaylardık, çok uşaklardı. Benim mamunun vardı bir kızkardaşı da, te lelü uşakları, biz pek yakın biri-birimizä yaşardık. Dolaylardık onu da, ölä açık aazlan seslärdik. Da besbelli ondan geçti benim mamuma. Mamum da bir gözäl annadıcıydı, pek sevärdi lafetmää, nelärsä tölä annatmaa. Hem dä türkücüydü, anılmış türkücüydü. Biz o türküleri yazabildik, koruduk, getirdik bu günnerä. Da bakalsın, te oradan çekiler benim sevgim bu yaratmalara, masallara, folklora. Büük mamunuzdan en sevdii masal ya da legenda tutêrsınız mı aklınızda? Bän ölä parça-parça bekim tutêrız aklımızda. O annadardı, annadardı, nicä türklär gelmiş bizim taraflara, ne soysa tölä eski işleri annadardı. Sora bizim folkloru, te bu tılsımnar için ne soysa masallar annadardı bizä. Var benim büük ikincili kardaşlarım, ani bekim tutêrlar aklında. Bän te şindi o masalları savaşêrım diriltmää, savaşêrım yaşatmaa onnarı. Onnardan sormaa. Onnardan sormaa da. Nedän seçtiniz üüredicilik yolunu? Elbetki, bu zor bir iş. Osaydı, çünkü siz kalabalık olduunuz için hep uşakları ananıza, bobanıza yardım ettiniz kaldırmaa, elbetki, sizdän sora varmış taa dört uşak. Bu sebeptän mi seçtiniz üüredicilii? Osaydı o zaman o soy modaydı mı? Bana kalsın, ani o zaman pek saygılıydı üüredici olmaa. Benim anam-bobam da deerdilär, ani bu bir saygılı zanaat olacek. Bän kendim dä sevärdim, hem dä küçüktän tölä birazçık komandayı beenärdim. Bän girgin uşaktım. Pek çok ta düşünmedim. O zaman gittim İon Kreanga adına pedagogika institutuna. Bilersiniz mi, vardı, zordu ona geçmää. Bän bücetä geçtim. Çok kişi isteyen vardı, ani girmää oraya, ama bän geçtim. 11 kişi bir erä, nicä sä ölä tutêrım akılda, 11 mi, 15 mi, bekim. Ama o vakıtlara görä bän kendi bilgilerimnän geçtim. Sevärdim bu işi. Siz o zaman seçtiniz rus dili hem literatura. Rus dili hem literaturasını, zerä bilersiniz mi, o vakıt, açan bän üürenärdim, biz gagauzçayı üürenmedik. O kaçıncı yıllardı? 80-inci yıllarda. 70-inci yılların bitkisi, 80-inci yılların çeketmesi. 78-dä bän başardım şkolayı, da ondan sora te gittim İon Kreanga institutun adına. Orada nasıl geçti yıllar? Pişman olmadınız mı, ani seçtiniz o zanaatı? Hiç pişman olmadım. Orada pek islää benim dostlarım vardı, te kiminän barabar üürendik. Biz büünnän-büün onnarlan lafederiz, biz onnarlan vardır buluştuumuz da bir-iki sıra. Pek ii dost orada kazandım. Ne sä kolay-kolay üürendim. İslääydi benim o yıllar, pek mutluyum o yıllarlan. Pişman olmadım hiçbir sıra bilä dä. Hem dä o zaman bana gelärdi, ani bu pek dooru bir yol, da vakıt gösterdi, ani bän dooru yolu ayırmışım. Siz o zaman, bän sanêrım, ani herbir gençtä vardı kolaylık Kişinövda kalmaa, ilerletmää kendi zanaatını, ama siz seçtiniz, ani gelmää geeri küüyä. Kendi küüyünüzä mi geldiniz, osa da ölä oldu, ani evlendiniz dä, nasıl oldu üürenmektän sora? Üürenmektän sora o zaman bizi doorudardılar. Nereyi lääzım üüredici. Bän kendi küüyümä dönämedim. Beni Komrada dooruttular Kişinövdan. Komratta da pay ettilär bizi hepsiciyi, üüredicileri, ani o yılın çıktılar instituttan. Beni dooruttular Kongazçıa. Taa o yılın bän evlendim Kongazçıkta. Da ölä oldu, ani bän orada yaşadım bütün ömür, ama kendi küüyümü dä hep dolaştım. Ama var nicä demää, ani bu zanaat sizin özel yaşamanızı da kurdu. Özel yaşamamı da kurdu. O, var nicä demää, kurdu bütün ömürümü. Dooru. İ sora siz bütün yıl boyunca, yaşayınca hep işlediniz okulda, uşakları üürettiniz. Ama bildiim kadar, diil sade rus dili hem literaturasını, ama gagauz dili, literaturasını da üürettiniz, diil mi? 90-ıncı yıllarda, açan koydular gagauz dilini, geeri getirdilär şkolalara. Yoktu kim üüretsin, masası üüredici yoktu, ani bu bilgilärlän olsun da bizi kim lafeder gagauzça, onnarı koştular, var nicä demää, ani. Bän neysä pek büük havezlän hızlı üürendik latin grafikasını, çekettik üüretmää dä, üüredä-üüredä bän annadım, ani gagauz dilini pek meraklı bilmää, üüretmää, lafetmää. Bän ondan hiç ayırılmadım da, bütün ömür bän gagauzça lafettim da, biz bilä geçtik gagauz dilinä dä, sora 30 yıl da gagauz dilini üürettim, 30 yıldan zeedä. 40 yıl şkolada işleerim. O zamannar, elbetki, küüdä gençlär lafedärdilär gagauz dilindä, taa kolaydı üüretmää. Ama yıldan yıla bu problema, bu oldu bir büük problema, gagauz dili. Bunu artık bütün dünnä biler. Nasıl diişti bizim gençlär? Nasıl ölä oldu, ani biz kaybettik bu dili? Bak, üüredicilär hep o işi yapardılar, hep yapêrlar da hep o işi, hep o davaları, önnerindä var o davalar, hep onnar savaşêrlar kompetenţiyaları hepsicini çıkarmaa üzä, hepsicini yapmaa. Nedän biz bölä duruma düştük? Bana kalsın, ani hepsi gagauzlar çekettiynän taa üüsek uurlardan, yöneticilerdän aşaadan kaybettilär o momenti, ne zaman gagauz dili çeketti gitmää bizdän uzaklaşmaa da esap almadılar, ani gagauz dili başlêêr yok olmaa ortalıktan. Üürederiz bütün üreklän, üüredicilär pek büük kuvet koyêrlar, neçin lafetmeer uşaklar, neçin deyni biz ortalıı çevirdik rus dilinä. Açan ortalık gagauz diliydi, biz hepsimiz lafedärdik, uşaklar lafedärdilär. Vardı bizdä ortalık dili, deyecez, orta dil bizdä gagauz diliydi. Ama ortalık döndüynän rus dilinä, uşaklar da hızlı döndülär rus dilinä. Hepsi döndü, büüklär dä. Büün demeyecäm, ani sade uşaklar lafetmeerlär gagauzça, büüklär dä lafetmeerlär gagauzça. Biz ortalıı çevirmeycesnä gagauz dilinä, saymaycez, ani gagauz dili bizdä yaşêêr. Zerä gagauz dili yaşêêr o zaman, açan hepsi lafeder. Sokakta, evdä, ayledä, dostunnan, buluşmakta, avtobusta, panayırda te ozaman biz söleyecez, ani gagauz dili yaşêêr, ama sade sıralarda biz işidärsek uşaklardan, nicä onnar şiir annadêrlar, nicä lafederlär, ozaman uzaa gitmeyecez. Uzaa gitmeyecez. Ne zaman siz annadınız, ani sizdä var bu talant yazmaa şiir, yazmaa, annatmaa? Ne zaman denediniz kendi bu beceriklerinizi? Pek çoktan, taa gençkän, üürenärkän, taa studentkaydım, yazardım, hem dä ölä islää olardı, bän vardır sonet ta yazdıım. Kendim şindi duyêrım, ani islää yazardım onnarı. Biz orada vardık birkaç kuma, onnar da ölä pek akıllı, pek arif kızçaazlardı, onnar da yazardılar, bän dä yazardım da, okuyardık biri-birlerimizä. Onnar da esapladılar, ani bän pek becererim yazmaa, no bän onnarı hiç korumardım. Bän koymardım kendimä, ani bendä büük talant, ama duyardım, ani bendä var bu talant. Sora okulda da çalışarkan bän hep yazardım. Uşaklarlan bir sıraya, bir yortaya hazırlanarkan bän vardır sţenarileri yazdêrım bütün kendiliimdän. Rifmalı da, rifmasız da bän onnarı kendim yaradardım, ama onnarı korumardım. Vardır artık fizika temasına da yazdêrım bir şiir, temayı da unutmayacam, uşaama lääzımdı nesä bir sıraya, bir yortaya hazırlanmaa, inerţiya teması. O üürediciyka pek şaştıydı, ani bän ölä gözäl yazmışım, bölä bir, deyecez, bir pek poeziyalı temaya. Sora siz çekettiniz taa derindän dalmaa bu yaradıcılık yoluna da yazmaa taa üüsek uurda kendi yaratmalarınızı, yavaş-yavaş onnarı toplamaa da bölä bir gözäl iki toplumunuz artık dünneya çıktı. İlk şiirlerinizdän acaba bizä bir şiir varınca mı okuyasınız? Varınca okuyum. İlk kiyadımdan, ama benim ilk şiirlerim diil gagauz dilindä, benim ilk şiirlerim rus dilindä. Bän rus dilindä çekettim yazmaa. Yazdım yakın 30-a bir şiir da çekettim düşünmää, neçin bän rus dilindä yazêrım, ya geçeyim bän gagauz dilinä. Zerä bän onnarı çoktan yazdıydım. Taa ileri çekettim rus dilindä yazmaa da, sora dedim, ya bän çekedeyim, o şiirleri, ani yazdım rus dilindä, bän çekettim çevirmää gagauz dilinä. Da çekettiynän yazmaa gagauzça, bän taa pek sevdim gagauzçayı. Bana göründü taa şıralı, taa havalı, taa yakın bana, taa sıcak, taa gözäl, taa uygun bir dil. Hiç utanmayacam bunu sölemää, ani rus dili pek zengin bir dünnä dili, ama bizim dilimiz taa prost dil. Çekettim bakmaa bizim dilimin köklerinä da, bizim dilimizin kökleri gider taa uzak erlerä. Şindi bakacez, bu ilk şiirlerdän birisini okuyum. Bän burada çok kendimä belli ettim, ama bir programanın içindä hepsicini okuyamayacez. Şindi durun, sade bulayım onu. Te Panayiyanın şafkı. Bän bundan çekettim. Bana ne soysa fasal düşlär gelärdilär, ne soysa açıldı bana Allahın uuru. Ani ilktän yoktu, siz bilersiniz, küçüktän bizdä kliselär dä yoktu. Gagauzçayı da üürenmedik. İnanı da savaştılar bizdän almaa, ama te bana başladı gelmää bu duygular da, bän çekettim inan şiirlerindän, kendi duygularımdan da. Te bu benim bir ilk şiirim, Panayiyanın şafkı. Bän kendim şaşêrım, neçin bän onu yazdım, ama bän onu yazmadım boş erdän, bän onu çıkarmadım ölä fantaziyalı diil. Bendä gerçektän oldu ölä oluşlar, ani bän bu şiiri yazdım. Panayiyanın şafkı. Panayiya geldi düşümä, bu ikona göktä bulunardı. Salt şafkı ilişti gözümä, kucaanda uşaanı o tutardı. Küsülüydü onun bakışı, bir ateş uzakta görünärdi. Bän yaklaşmayım o ateşä, bakışınnan bana gösterärdi. Çok baktım, Panayiya, sana. Maavi gök o kadar pek açıktı. Doyum yoktu senin şafkına, salt senin bakışın pek darsıktı. Bän annamadım, genç olarak, ani sän günaadan koruyardın. Gözlerimi hep kapadarak o çirkin ateşä salt uçardım. Canım başladıydı yanmaa, yaşların yalını sündürärdi. Hem düşärkän derin çukura, ellerinnän beni kucaklardın. Uygunnuk yoktu hiç üreemdä, dolaşık yollarda kaybelärdim. Sän şafkınnan maavi göklerdän, karannık yollardan çıkarardın. Pek gözäl, pek gözäl sıraları yazmışınız. Bölä bir soruşum var. Acaba ilham bu yazmalara, bu şiirlerinizä neredän alardınız? Neredän alardım? İçimdän. Hepsi ne geldi bana içimdän, hiçbir bir şeydän tölä oturardım da yazardım. Bütün ömür bän yaşadım. Da ölä bir 50 yaşına yaklaşarak bän annadım, ani bän uşak büüttüm, üç akıllı, gözäl uşak. Bän ev yaptım, bän fidan diktim, çok fidan daattım bizim dolaylara, zerä biz kocamızlan sattık çok fidan hem dä gül, çiçek. Da, ama içim diil dolu. Naşsa bana etişmeer, naşsa benim... Taa başarmadınız taa. Dolu diil, başarmadım nelerse. Bana nelerse etmärdi, onnar beni brakmardı raada sansın, toplandılar bilä içimdä. Da sora Allah ölä çevirer senin yaşamanı, 360 gradusa, varınca demää, ani tanıştırêr seni ölä adamnarlan, buluşturêr seni ölä kişilerlän, ani senin döner yaşaman, varınca demää, bir eni tarafa. Da bän buluştum ölä adamnarlan, da çekettim yazmaa, annadım, ani lääzım yazayım da ölä hızlı-hızlı, ya kendiniz gördünüz, ani kiyat taa hızlı çıktı. Yazdım çok, hiç zorlanmardım, onnar ölä sansın benim içimdä hazırdılar, bän zaten onnarı geçirärdim yazıya. Angı temaları taa çok siz açıklaysınız kendi yaratmalarınızda? Bän taa çok açıklêêrım tabiat için. Zerä küçükkän bän pek şaşardım, neçin biz pek sevärdik rus tabiatını, rus tarafını da. Bän düşünärdim, a bizim taraf, sanki biz üürenmeeriz bizim tarafı, ne gagauzça, ne dä bizim tarafı üürenärdik küçükkän. Bän deyärdim, ani sanki pek çok daa mı yok, pek çok denizlik mi yok. Da şindi sansın bän isteerim göstermää, ani bizim taraf ta pek gözäl, da bän ki tabiatı taa çok yazdırêrım, iç duygularını çok yazdırêrım. Sora ölä filosofiya düşünmeklerini yazdırêrım, din şiirlerini pek severim kendimdä. Onnar bana nedänsä gelerlär, bän yazdırêrım, bendä çok din uurunda şiiri var. Adetlerimizi yazdırêrım, folkloru da toplêêrım. Te o komediyayı yazdım, orada da şakalaştım gagauzça, bilmeerim, annayaceklar mı, annamayaceklar mı, ama incä diil, ilk kom, ilk bolovan, ani bekim hepsicini dooru tölä yapmadım, ama denemäk oldu. Ama siz şiirlerdän kaarä, bilerim, ani düz yazı da yazêrsınız, uşaklara deyni dä yaratmaları yazêrsınız. Angı temalar açıklaysınız düz yazılarınızda? Ha, te unuttum, ani uşaklar için dä çok yazêrım artık, varınca bir ayırı bir kiyat zat uşaklar için. Düz yazılarda bän pek çok yazêrım benim küçüklük duygularımı, zerä bän sanêrım, ani o zaman bana çok tölä faydalı işlär geldi. Bän pek çok faydalı işlär gördüm bizim Avdarma küüyündä. O vakıtları bän yazdırêrım. Bän yazdırdım bizim kliseydi. Var bendä bir eski klisenin içindä. O oluş benimnän gerçektän, bän geçirdim onu, bän yazdım. Anılmış te Maşa babu için yazdı Todur Zanet ta, Ay Mariya. Ay Mariya, bir kiyat, bän dä çok annatmalarda anêrım. Zerä bän karı islää bilerim. Bän onda çok ilaçlandım. Bekim bän büün yaşêêrım onun hatırından. O ilaçlardı bizi. Bizim mamular, bilersiniz, ani bolniţalara gitmärdi, açan hastalanardı, yoktu. O zaman yoktu da pek bolniţalar. Da, te bunnarı te bän yazdırêrım. Uşaklar için genä çok yaratmalar şindi bitki vakıtları siz yazêrsınız. Bilerim, ani Güllü Karanfillän da sık-sık siz ortak iş yapêrsınız, uşaklara deyni çıkarêrsınız jurnallar, orada da sizin yaratmalarınız çıkêr. Dooru mu bän bunu bilerim? Dooru, bän çoktan yazêrım uşaklar için. Sanardım, ani yazamayacam. Bän bilmärdim, ani bendä var bu becermäk tä yazmaa uşaklar için. Zerä bän çekettim büüklerä deyni yazmaa. Ama Güllü Karanfil söledi, ani yazayım, taa başkası kimsä, çok jurnallara bän yazdım. Çekettim yazmaa da bän beendim. Hem dä pek bana yakın, ani uşaklarlan da çalıştım bütün ömür. Da gördüm, ani bän uşaklar için pek islää yazêrım, da bän bu uurda da istämeerim durgunmaa. Hem annatma, küçük annatmalar yazêrım te düz yazılarda, Paskelli için, tölä uşaklar için, türlü yortular için. Bän beenerim uşaklar için yazmaa. Bän sayêrım, ani bendä olêr. Siz bir-iki laf bölä çıtlattınız, deyelim mi, ayleniz için, ama taa derindän, elbetki, istedim, istedik tanışmaa sizin aylenizlän. Kocanız kim, uşaklarınız, nesoy onnarı terbiettiniz, nesoy onnarı büüttünüz, angı davaları onnara bu yaşamakta verdiniz? Benim kocam bütün ömür işledi hep Kongazçıkta, yapıcı, prorab. İslää bir adam, onun hatırından da bizim ayledä gagauz dili korundu, zerä o hiç rusça lafetmedi. O herkerä deyärdi, neçin bän lafedeyim rusça, bän gagauzum, biz herkerä gagauzça, ayledä biz herkerä gagauzça lafettik. Da baa kalsın, te bu gagauz milli ruhunu, gagauz adetlerini, sevgi gagauz dilinä biz küçüktän verdik uşaklara, zerä büün benim hepsi uşaklarım, te nicä bän lafederim gagauzça, onnar da hep lafeder. Hem dä biz büün onnarlan skayplarda, onnar yabancı devletlerdä yaşêêrlar, ama o dillär onnara hiç ilişmedi. Onnar çok dil bilerlär, ama lafederiz biz sade gagauzça da, onnar da severlär gagauz adetlerini, gagauz dilini, gagauz tarafını, evini severlär, gelerlär buraya büük havezlän da deerlär, ani, mama, bütün dünneyi gezdik, ama en gözäl, en raat bizim ana tarafımız, ana evimiz. Acaba kendi uşaklarınnan onnar gagauz dilindä lafederlär mi? Onnar diil sade lafetsinnär, onnar kendi uşaklarınnan da o devletlerdä bulunarak lafederlär gagauzça. Bakın, oolumun Rusiyada var üç uşaa, üçü dä annêêrlar, büügü lafeder dä, annêêrlar hepsicini gagauzça. Ama iki kızımda da te uşak oldu, ikisi dä salt gagauzça ana dilini verdilär uşaklara, taa göbektän gagauzça lafederlär. Bän onnara yalvarmadım bu işi. Bän dedim, siz kendiniz ayırın. Da onnar çeketti düşünmää, nesoy ilk dili lääzım işitsin uşak. Onnar da bencä düşündülär. Biz çok dil bileriz, ama o dillerin arasında ilk kerä lääzım koymaa ana dilini. Ana dilimizi. Uşak küçüktän lafedecek ana dilindä, onu unutmayacek hiçbir sıra, bilä sora başka dilleri bol-bol üürenecek. Dooru, dooru söleersiniz. Bän dä sizinnän pek kayılım, çünkü göreriz, ne az duruma düştük, artık etiştik o uura, açan yalvarêrız lafetsinnär uşaklarınnan ana dilindä. Biz hiçbir zaman bunu söleseydilär 10-15 yıl geeri, ani bu uura etişiz, sanêrım, ani gülecäydik bekim, ama artık gülmää vakıt kalmadı, kaldı acil, acil bişeylär yapmaa, çünkü pek hızlı, pek hızlı templan kaybeler bizim bu ana dilimiz. Hem korkêrım, ani gelecez o uura, ki olacek geç nesaydı diriltmää, enidän üzä çıkarmaa. Büünkü yaratmalarınızdan, taa eni, ikinci var toplumunuz, bölä en sevdii, en üreenizä yakın bir şiiriniz var mı, can bizä okuyasınız? Şindi bakacez, bakacez. Ayırdım evdä birkaç şiir. Bakalım, angılarını. İsteerseniz, bencä iki şiir dä okuyasınız. Bizim kulaamıza er bir şiir. O zaman iki şiir varsa, bir bundan okuyacam, bir dä taa ilk kiyadımdan okunmadık bir şiiri pek istärdim okumaa. Bularsam şindi onu. Kaçırma. Bakın, o kısarak. O şiiri bir erdä yoktur okuduum, ama ölä bir meraklı, beenerim bu şiiri. O beterä okuyacam onu. Beyaz yabanı. Bän beyaz yabanıyım. Bän yapêrım hava. Haseetli olana bän vererim daava. Acıya dayanıkım, sancıdan ses çıkmaz. Zerä ne, boşuna mı tüülerim bim-biyaz? Da sürü hırlanarkan, hep kalkêrım arka, onnarı koruyarkan, kim bendän taa yufka. Bu diişik işlerä bulmayın hiç maana, hem sivri dişlerä, bän dişi hem ana. Prinkada tutulmaa unuttum korkuyu, uzaktan duyarak o yalan kokuyu. Siz beni zap etmää kırmayın pek kafa, bän beyaz yabanıyım. Bän yapêrım hava. Bölä şiirlär neçin gelärdi aklıma, bilmeerim, nelär yaşadardım, nelär geçirärdim. Bu şiirdä siz acaba ne istediniz sölemää? Karın gücünü mü? Ani bakmayarak er bir zorluklara o kendi daavasını üzä mi çıkarêr? Ne istediniz? Bana kalsın, ani bu benim iç duygularım, ani yaşarkan çok zorlar çıkêr önünä. Bizim yaşamamız hepsinin, bän sanêrım, ani diil gül suyu, diil çiçek suyu, zorlar razgeler. Da bana kalsın, ani te ölä duygular geler, bilmeerim nedän, ama te geldi dä yazdım. Bunnarı var nicä çok lafetmää, çok annatmaa, ama ölä kısadan söledim, iç duyguları bekim bir kimseyi taa oyacek bu duygular. Bir dä şiircäz var mı vakıt okumaa bu eni kiyadımdan? Buyurun. Da burada da bakayım, angısını alırım. Bilersiniz mi, isteerim okumaa bir şiir, adalı Kongaşçı. Malay kaşıca. Var gagauz dilindä bir söz, ölä bir gözäl bir söz, deerlär malay kaşıca, bir bişey ölä käämil, küçücük, aydın, sıcak, güneşli. Da Avdarmada bu söz var, ama bän onu geçirdim, Kongaşça adadım. Malay kaşıca. Kongaşçıma geldi güz, ama hep güneş. Biçilmiş kırlar durêrlar, nicä bir vırteş. Tatlı üzümü verdi, dolay baalarlar. İlinnenmiş dinnener renkli çotuklar. Bol ürekli yaz kaçtı, tozattı danda, sıcaanı güzä braktı tatlı meyvada. Bu sıcak, güneşli güz oldu pek yalpak, durêr geercik dolaylar, nicä bir duak. Taazä soluk, cömert er, bu bir büük kısmet. Yıl-yıldan bizä verer zengin bereket. Kaynadı şarap koyu, iişidi turşu, datmaa eni yutkuyu çaarêr komuşu. Var raatlık hem usluluk, pek paalı konu. Salt olsun birlik, dostluk, korumaa onu. Kongaşçık darttı renkli, gözäl baticä, üzü käämil, güneşli, malay kaşıca. Pek severim bu şiiri, zerä onun tabiatında gezeräk. Annadıım kadar, Kongaşçık sizin yaşamanızda bir büük, ayırı bir er kaplêêr. Bakmayarak, ani siz oraya geldiniz, ama artık siz o küüyü kendi ana küüyünüz gibi kablettiniz. O da sizi nasıl kabletti? Nasıl geçti, nasıl buldunuz? Elbetki, er bir genç uşaa zor diiştirmää kendi ana küüyünü, çünkü onun kendi küüyünün kendi adedi var, kendi harizması var, kendi harakter küüyün var. Elbetki, başka küüyä geçtiynän, bän dä aşırı evlendim, ondan bu işi tanıyêrım. Ani biraz diişiklik geler, başka türlü geler, başka küüyä geçmää. Siz nasıl buldunuz Kongaşçı, sizi Kongaşçık nasıl kabletti? Bakın, benim deyecez anam Avdarma. Kongaşçık ikincili anam. İkincili anada her türlü olêr. Ani islää günnerdä bekim diil pek, bekim kabletmedilär hererdä. Ama ölä bütündän baktıynan, ani Kongaşçık pek käämil, pek uygun, pek raat bir küü. Bän unudêrım o kötü işleri, ani oldular. Bekim bişey hepsi islää diildi. Ama bän ölä tabeetteyim, bän onnarı unudêrım da bütün üreklän sevdim. Zerä bän orada ev yaptım, bän orada aylemi kurdum, bän orada uşak büüttüm, bän uşaklara verdim sevgi. Bän orada kırları hep ölä gözäl bilerim, hem dä yazdırêrım o kırları nicä Avdarma küüyünä dä. Sansın, bana ölä geler, ani bendä hep ölä sıcak duygular, hem pek severim Kongaşçıyı da nicä Avdarmayı. Ama bir toplumda, Haydar küüyündä bän vardır dediim, bizdä var yabancı küü mü? Bizim hepsi küülär o kadar raat, o kadar sıcak, o kadar tatlı, ani biz hepsi küülerimizi, nicä ana küülerimizi severiz. Dooru, bän dä sizinnän kayılım. Bilerim, ani büünkü gündä artık siz okulda çalışmêêrsınız, artık siz brakıldınız okuldan, ama üüredicilik yolunu hep ilerledersiniz bilim merkezindä. Neçin ki, ani bän annadıım kadar, o sizin DNK kodunuzda, o sizin kanınızda, o kadar siz bu işä veriliysiniz, ani bu iştän ayırılamêêrsınız, bakmayarak, ani okulda artık siz çalışmêêrsınız. Bilim merkezindä büünkü gündä işleersiniz. Nasıl iş gider? Beendiniz mi o? Çünkü biraz ayırı bir dünnä bilim merkezi okula bakarak. Bakın, bän okulda 40 yıl çalıştım da, ama hep dä duyardım, ani başka işlär dä olsa, bän enseyecäm, bän yapacam. Da pek şükürüm İrina Anatolyevna Konstantinovaya, ani o beni çaardı orayı bilim merkezinä çalışmaya. Denedi beni, ne becermekliim var, ne yapabilecäm, ne yapamayacam. O pek ölä bir sıcak bir insan, işini becerer, disţiplinayı sever. Da gördü, ani bän yapabilecäm. Ölä sevdim orada işleri, orada ölä sevdim kolektivi, hem onnarı ne olêr. Hem dä bän orada ilerleerim kendi işimi. Hep şkolalara deyni işleri yapêrım, ama sade taa üüsek uurda. Hem kendimi dä üüselderim, kendimi dä büüderim. Çok işlär üürenerim orada, orada pek islää iş gider. Üürenersin taa ölä nesoy başka türlü işlemää. Pek mutluyum, ani orada çalışêrım, hep fayda şkolalara getirerim. Var nicä deyelim, ani bu bir basamak artık, taa üüsek bir basamaa çıktınız büünkü gündä. Neredä bän kendimi denerim. Nu, hem dä fayda da savaşêrsınız getirmää kendi zanaatınıza hem bütün o gagauz okullarına. Dooru. Bizim programamız etişti sonuna, ama bizdä var bölä bir adet. Bilersiniz, var bir fransız yazıcısı Marsel Prust, onun var bir soruşlardan listesi. Angısından biz birkaç soruş seçtik da kendi musaafirlerimizä mutlaka o soruşları sorêrız. Bakêrız, acaba ne türlü onnar bizä cuvap vereceklär. Onuştan sizä dä isteerim bu sorulardan sorayım birkaç soru. Siz insannarda ne en çok seversiniz? Bän insannarda en çok severim yalpaklık, dooruluk, şennik, yaşamayı sevmäk, tölä dä. Neyi hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Bän prost etmeycäm bir sıra bilä. Zorlanêrım birazcık sölemää, zerä herbir işi prost ederim, ölä benim Allaha duygum, ani yok ölä işlär bän prost etmeerim, ama açan görerim, ani insan pek yalancı da ikiüzlü, bän bu işleri hiç kabledämeerim, bän tölä bir tarafa alêrım. Sizincä kısmet nedir? Kısmet, açan sevinersin yaşamaa. Te bakın, bunu düşüneräk hem dä mutlaka inanêrım, bölä dä var. Sendä olsun büük varlık, olsun ne olarsa olsun, pek çok işlär, ani bir elin yaada, bir elin balda, ama sän sevinmärsin ona, senin yok kısmetin. En büük kısmet sevinmää bu yaşamaa. Nedän hepsindän çok korkêrsınız? Hem pek korkêrım, ani nelärsä etiştiremeycäm yapmaa, ani te ne koyêrım neetimä, onnarı etiştiremeycäm yapmaa. Uşaklar için hep dua ederim. Usluluk isteerim dünnedä olsun, pek tölä isteerim çok etiştirmää yapmaa. En büük arzunuz nedir? Bän bu lafı arzunuz, bekim, annayamadım. Мечта. Aha, мечта, bän bu lafı bilmärdim. Şindi bilecäm. En büük benim istediim, ani benim uşaklarım da, hem benim yakındakılarım, benim bildiim insannarım hep ölä sevinsinnär yaşamaa, nicä bän sevinerim. Sizin en sevdii imeeniz? En sevdiim imeem benim kıırma, zerä bän ona küçüktän sınaşıkım. A evdä bizdä bilä çok kıırma yazılardı. Mama bizi onnarlan büüttü, da. Siz dä hep pay alardınız mı kıırma yazmaa? Pay alardık, bizdä hepsicii kıırma, yumulu gözlän, nicä deerlär, ölä. Büün kıırma acaba kendiniz mi yazêrsınız, yoksa da lavaştan mı yapêrsınız? Taa çok kendim yazêrım, uşakları büüttüm, salt kendim yazardım. Uşaklar deerlär: mama, sendä kıırma yoktur prost oldu, ya da yoktur, biz sıktık, ani olmasın, ani yandı ili çii kaldı. Te o bendä pek islää olêr. Hem dä son soruşumuz, Allah sizin için nedir? Allah benim için ölä bir büük duygu senin içindä. O senin içindä lääzım olsun. Sän onu duyêrsın, senin klisän senin içindä. O ölä bir duygu, ani sana açêr dünneyi islää taraftan, sevinç taraftan, sän görersin dünnenin gözelliini, sän salt islää duygulara karşı gidersin, kötülerdän savaşêrsın kurtulmaa. Da Allah seni dooruder en ii yollara. Açan sän duyêrsın, ani o sendä var, sän pek kısmetliysin, sän pek mutluysun. O yoksa, bana kalsın, sän diri duymêêrsın kendini. Açan duyêrsın kendini diri, yaşamanın sevinmesini, sevinçli yaşamaa duyêrsın, ozaman sän pek kısmetliysin. Aleksandra Afanasyevna, çok saa olun, ani büün geldiniz. Bu kadar derin lafları büün sölediniz. Bän sanêrım, ani gençlär dä, büüklär dä çoyu duygularınızı bütün ürektän duydular. Hem kimi fikirleri, sanêrım, ani onnarı da düşündürecek öteyä dooru başka türlü bakmaa bu soruşlara, kendi bakışını diiştirmää. Saa olun, ani buldunuz zaman, bakmarak herbir zorluklara, bakmarak, ani var yaşamakta da türlü kösteklär, ani var, hep zorladêrlar bizim yaşamamızı, hep onu taa renkli-renkli yapêrlar. Ama siz buldunuz kolaylık da geldiniz, pay aldınız bizim programamızda, sevindirdiniz bizim bakıcılarımızı, bizi sevindirdiniz, bizä elbetki ilham verdiniz ileri dooru da yapmaa bu işimizi. Çok şükür sizä dä, çok mutluyum, pek mutluyum, ani geldim sizin kolverimä. Pek istärdim gelmää dä, te Allahın yardımınnan geldik dä hepsi oldu. Saa olun. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, efirdä programma adı "Lafedelim Alla Büüklän". Saa olun, ani büün bizimnändiniz. Kalın saalıcaklan.